Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк куд-ог иворъёсмы сярысь. Сарапул ёросысь Симонихысь 14 семьяос выль квартираосы выжозы. Туннэ элькунлэн тӧроез Александр Бречалов ёросэ вуылыкуз со улон интыосты эскериз. Можга карын выль школа ӧсъёссэ усьтӥз. Вӧл-вӧл кабинетъёс но коридоръёс, чылкак выль оборудование. Укмыс номеро школаысь дышетӥсьёс но пиналъёс понна осконтэм пото. 20 пала этюдъёс, эскизъёс пыр Валентин Белых возьматэ учкисьёслы «Булгар вузчиос Иднакарын» суредэзлэсь сюрессэ. Ижкарын суредасьлэн адӟытонэз усьтӥськиз. Сарапул ёросысь Симонихысь 14 семья выль квартираосы выжиз. Выжоз ай. Туннэ элькунлэн тӧроез Александр Бречалов ёросэ вуылыкуз со улон интыосты эскериз. Выль квартираосы 25-тӥ толсуре потыны кутскозы. Ваньмыз 30 мурт. Симонихысь куашкан калэ вуэм коркан улӥсьёсты выляз выжтон понна гуртысь тэк сылӥсь юртэз улоно каризы. Таӵе амал элькунмы понна ӟечен берытскиз, шуиз Александр Бречалов. Федерал программая квартиралэн 1 квадрат метрез 29 сюрс манет усе ке, таяз учыре 15 сюрс манет луиз. Али кивалтэтын вуж юртъёрысь выляз выжтонъя муниципал программаосты Сарапул ёрослэн проектэзъя кылдытон сярысь вераськон мынэ. Сыӵе ужкагазъёсты кутыны луоз Кизнер но Эгра ёросъёсын, Глазовын но Ижкарын. Туэ понна федерал программая ужъёс быдэстэмын, шуыны луоз. Со улсын Глазкарын пуктӥськись берпуметӥез юрт толэзь пумозь йылаз-пумаз вуттэмын луыны кулэ. Нош Можга карын выль ар азьын выль школа ӧсъёссэ усьтӥз. Таӵе дышетсконниос быдэс элькунамы но ӧвӧл дыр, шуо табере укмыс номеро школаысь дышетӥсьёс но пиналъёс но. Вӧл-вӧл кабинетъёс но коридоръёс, чылкак выль оборудование. Школа 1-тӥ куарусёнлы дась вал ни, но лицензирование ужъёс ӝегамен, ог люкетэз пиналъёс выль партаос сьӧры шуркынмон пумын пуксизы. Нош кылемез вуоно арня вискын выжозы. Пыр-почгес Светлана Добрякова. Цифровой лаборатория пушкын вань методические рекомендации для проведения лабораторных работ, кытын ваньмыз гожъяське, мар кароно. Датчикъёсыз вань та цифровой лаборатория пушкын. Озьы ик вань флешкаез. Флешкаез, кудӥз сётоз ужаны дышетӥсьёслы но, пиналъёслы но выль амалъёсын. Та физикая цифровой лаборатория шуиськись дышетон пособие Можга карысь укмыс номеро школае мукет выль арбериосын ӵош вуиз. Дышетӥсь Елена Иванова шумпотон мылкыдын возьматэ кабинетысьтыз тӥрлыкъёссэ. Астрономилы вуэмын телескопъёс, бинокльёс. Пиналъёс ваньзэ эскертӥзы ини, туж шумпотэмын. Таӵе кабинет нокытын но ӧвӧл дыр, шуисько. Самый умой кабинет быдэс республикаын дыр. Ваньмыз выль. Киын но ужано луоз, опытъёс возьматъяно луоз, интерактивной доскаен но ужано луоз, дышетсконо луоз, компьютеръёс но каждый парталы вань. Нош таиз ноу-хау урокъёсты кышкыттэмлыко карон понна. Дыкужым сётон сӧзнэт выж вылтӥ кыскемын ӧвӧл, езъёс вӧлдэтэ юнматэмын. Таӵе амалъя элькунысьтымы кык школаос гинэ лэсьтэмын ай. Куинь этажъем выль школа юрт вужез вӧзы ар куспын пуксиз. Та дырозь 1200 пиналъёс кык сменаен дышетскизы. Табере выль юртын 600 пиналъёс тодон-валан люкалозы, нош вужаз покчи классъёс дышетскозы. Выль юртлэсь ӟечлыксэ пиналъёс дунъязы. Ми татын ини толэзь дышетскимы ини, мыным кельше татын, туж бадӟым школа. Ну, первой, конечно, йыромиськом вал ай но. Али дышимы ини. Выль оборудование, столовоймы туж бадӟым, ческыт сюдо. Озьы ик вӧл-вӧл спортзал, стадион, актовой зал. Школа инженерной но эстетической ӧръёсъя ужзэ азьланьтоз. Усьтӥськозы школа телевидение, радиогерӟет, робототехникая кружок. Со понна кулэ луись оборудование вуэмын, нош дышетӥсьёс но ӧнерчиос асьсэлэн но тырмыт. Удмурт кылъя урокъёс но табере тыро-пыдо мынозы, нош татчозь нимысьтыз кабинетсы гинэ но ӧй вал. Мыным татчы сётӥзы аслым кабинет, удмуртский кабинет, и отын дышетомы ми пиналъёсты, лулчеберетэз возьматомы соослы удмурт кылын, верало весь ваньзэ. Кылмес дышетомы, мед асьмелэн пиналъёсмы мед тодозы, быгатыса вераськозы удмурт кылын. Выль юртэз федерал программая пуктӥзы, солэн огъя дуныз 500 миллион манет. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Ижкарын Михаил Калашниковез буре вайизы. Дано конструктор 4 ар талэсь азьло 23-тӥ толсуре улонысь кошкиз. Вормонлы сӥзем скверын Калашниковлэн бюстэз доры Ижкарлэн кивалтӥсьёсыз, ветеранъёс, нылпиос люкаськизы. Соос конструктор сярысь тодэ ваёнъёссэс веразы. Озьы ик минут ӵоже чус сылэм бере пыӵал салют лэземын вал но, люкаськемъёс монумент азе сяська понӥзы. ГИБДД: нош али пешеходъёсын герӟаськем авариос ялан йыло. Толшоре гинэ 49 пол сюрес вылтӥ пыдын ветлӥсьёсын шимучыръёс пусъемын. Витез бырыны шедизы, 45-ез сӧсырмизы. Озьы Кизнерысь Гыбданэ нуись сюрес вылын прицепен мынӥсь МАЗ автомашина воргоронэз шуккиз. Сюрес вылтӥ мынӥсь адямиез водитель матэктыса гинэ синйылтӥз. Кожыса ӧз вутты, прицепеныз сое мырӟытӥз, воргорон быриз. Мукетыз учыр Якшур-Бӧдьяе нуись трассалэн 7-тӥ иськемаз 18 час котырын луиз. Нылкышно водитель Volkswagen автомобилен сюрес вылтӥ мынӥсь арлыдо воргоронэз адӟытэк вылаз пыриз. Пусйоно, воргорон трасса вылтӥ мынэ вылэм. Дӥсь бордаз нокыӵе пиштӥсь пусъёсыз вылымтэ. ГИБДД-ын ужасьёс пешеходъёсты пеймыт вакытэ сюрес урдсытӥ ветлэмлэсь ало. Ӵекто транспортэз витьыны яке дӥсь вылэ пиштӥсь пусъёс бырттыны. Выль ар ужрадъёс дыръя Ижкарысь ульчаосын эрикрадэз 200 полицейскоез чаклалозы. Соослы юрттозы Росгвардиысь ожгарчиос но дружинникъёс. Вань праздник нуналъёсы эрикрадэз утисьёс кужмоятэм режимъя ужалозы. Ижкарын шулдыръяськон интыосты сапёръёс пуныосын эскерозы, нош Шор площаде нуись сюресъёсты транспортлы ворсалозы. Со сяна полициын ужасьёс катрадлыкез тӥямлэсь но ало. Марысь мар ке кудӟем адямиосты нимысьтыз усьтэм сасьтӥськон кабинетэ вуттозы. Арысь аре шоркарын выль ар ужрадъёсы 10 сюрс пала адямиос пырисько. Нош туэ куазь шуныт луоз, ивортэ гидрометцентр. Соин ик шулдыръяськисьёс уката но трос луозы. Нош секыт югдуре шедем 1500 пиналъёс понна валтӥсь вож кыз туннэ яркыт тылъёсын ӝуатскиз ни. Цирклэн выль ар возьматоназ люкаськизы анай-атайтэк кылемъёс, сӧсыр пиналъёс. Пичи учкисьёс понна кузьым, выжыкыл возьматон дасязы Ижкарысь артистъёс. Нош зэмос ческыт кузьым дасяз элькун кивалтэт. Кызьы пусйиз кивалтэтлэн тӧроезлэн воштӥсезлэсь ужзэ быдэсъясь Анастасия Муталенко, туэ секыт югдуре шедем одӥг нылпи но кузьымтэк уз кыльы. Со сяна трос нылпиё но начар семьяосысь пиналъёслы выль ар кузьымъёс вуозы. Со понна Удмуртилэн тырлыкез 1,5 миллион манет уксё висъяз. Тазалыкез утёнъя министерство валэктӥз, кызьы выль ар праздникъёсы шаерысь амбулаториос но поликлиникаос ужалозы. 30-тӥ толсуре, 2-тӥ, 6-тӥ, 8-тӥ толшоре та службаос, озьы ик стоматологи юрттэт сётӥсьёс кӧснуналлэн, субботалэн радлыкезъя тыршозы. 4-тӥ толшоре озьы ик ужалозы сюбег специалистъёс. Эмъясез доры ӧтьыны луоз, со сяна врачебной комиссиослэн ужзы радъяськоз. Каръёсысь но ёросъёсысь нылпи поликлиникаосын пациентъёсты вань шутэтскон нуналъёсы кутозы. Эмъясез висись доры ӧтьыны луоз 30-тӥ толсуре, 2-тӥ, 4-тӥ, 6-тӥ, 8-тӥ толшоре. Тазалыкез утёнъя учреждениосысь, молочной кухняосын йӧллэсь сиён-юонъёсты сётъялозы 30-тӥ толсуре, 4-тӥ, 5-тӥ, 6-тӥ толшоре. Лулчеберет удысын ужасьёслэн шоро-куспо уждунзы туэ 23 сюрс манет лыдъяське. Таӵе лыдпусъёс культура ӧрын ӧй вал на, пусъе элькун министр. Вуоно арысен шоро-куспо уждунлэн быдӟалаез эшшо йылыны кулэ, 27 сюрсозь. Ортчись арез чаклано ке, пусйымон но данъяськымон трос уж быдэстэмын. Шаерысь 21 ёрос 2017-тӥ арын «Сельский дом культуры» нимо программа улсын уксё басьтӥз. Ужрад улсын лулчеберетъя юртъёс выльдэмын, тупатъямын, нош кин туэ уксё ӧз басьты, вуоно аре одно ик луоз, вера лулчеберетъя но туризмъя министр Владимир Соловьёв. Культура юртъёсты тупатъяны кайта эшшо 35 миллион манет висъямын луоз. Туэ пусйымон азинсконъёс пӧлы муниципал театръёсты юрттӥсь ӵектослэсь ужаны кутскемзэ пыртыны луэ. Ижкарысь мунё театр но нимысьтыз программае пыриськыса 800 сюрс манет утыны быгатӥз. Вуоно арын кык пол тросгес коньдон висъяны чакламын. Театръёсмы туж ӟеч ужало. Удмурт театре «Алые паруса», «Отцы и дети» билет шедьтыны уг лу, ӟуч театре билет шедьтыны уг лу, операя, балетъя театре билет шедьтыны уг лу, мунё театре билет ӧвӧл. Мон малпасько, со как раз государстволэсь кызьы ке но поддержать каремзыя, мар-а, шӧдыса, туннэ театръёс туж тунсыко, интересной ужъёс лэсьто, и кудаз ке адями шумпотыса ветлэ. «Удмуртия» книга поттоннилэн галереяяз аспӧртэмлыко адӟытон усьтӥськиз. Валентин Белыхлэн «Булгар вузчиос Иднакарын 12-тӥ даур» суредэзлэн кылдон сюресэз. Та выллем адӟытон нырысьсэ ортче. Кызьы пала этюдъёс, эскизъёс пыр Валентин Белых возьматэ учкисьёслы дэра вылэ вуэм суредэзлэсь сюрессэ. «Булгар вузчиос Иднакарын 12-тӥ даур». Та бадӟым ужез бордын Валентин Белых быдэс ар ужаз. Суредасьлы трос бугыръяськоно луиз вашкала историен герӟаськем материалъёсын. Кыӵе вал дӥсьсы удмурт но булгар калыкъёслэн 12-тӥ дауре? Кыӵе вал вуын уян пыжзы? Вал кыткон тӥрлыке кыӵе арбериос пыро вал? Та но трос мукет юанъёслы валэктонъёсын нокыӵе документъёс кылемын ӧвӧл. Соин художниклы ӵемысь ас визьмызлы оскиськоно луылӥз. Уг тодӥськы, вот мынам проблема вал, тӥни та дуга вал-а, ӧвӧл-а, кызьы соку лэсьто? Буко. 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 А, амал уз луы. А кин тодэ? Кин тодэ? Кин тодэ? Нуналысь нуналэ Валентин Леонидович ужаз-йыраз малпам суредэз дэра вылэ буёлъёсын улӟытон сярысь. Эскизъёс, этюдъёс, кагаз кесэг, альбом лист вылын вуоно бадӟым картиналэн карандашен, ручкаен быдэстэм суредъёсыз кызьы пала люкаськизы. Чапак соос ик луизы адӟытонлэн инъетэз. Асьмеос, учкисьёс, котьку адӟиськом быдэстэм ужез ини, йылпумъям ужез. А нош кызьы ужа художник, макем со трос ужано луэ композиция лэсьтон понна эскизъёс бордын. Вот со татын, ну, откровенно адӟиське, шуыны луоз. Валентин Белыхлэн этюдъёсыз нимысьтыз йылпумъям суредъёс шуыны луоз. Котькудӥз ас понназ улэ, котькудаз лыдӟыны луэ кыӵе ке историез. Тани татын карандашен со эскиз амалэн лэсьтэмын со. Суредэзды дасяськон суред вал. Мыным таиз но кельше, малы ке шуоно, татын буёлъёсыз ӧвӧл вал. Мон суредасьмы но, мон отчы аслэсьтым буёлъёсме пыртӥсько кадь. Вот соин ик, а татын но сыӵе улэп со татын. Адӟытон яркыт возьматэ художниклэн вамышен-вамышен картинаез бордын ужамзэ. Йырын кылдэм суред ар ӵоже дэра вылэ вуытозяз пӧртэм воштӥськонъёсты ортчиз. Кыӵе ке но умой йырвизь малпан ӝуак сразу уг лыкты. Туннэ кӧня ке ортчыса, ужаса, ужаса, о, туннэ кыӵе ке но Инмар умойзэ сётӥз, малпанзэ пыртӥськод. Сэре уже пумаз ни, о, таиз мыным уг кельшы, таӵе выль малпан лыктӥз, и самой умойёссэ шедьтыса, отчы всё пыртӥськод, пыртӥськод, пыртӥськод. «Удмуртия» книгапоттоннилэн галереяяз одӥг суредлэн ортчем сюресэзлы сӥзем адӟытон тунсыко пӧртэм калыклы. Со вискын ик та выставка суредаськонъя школаосын дышетскисьёслы аспӧртэмлыко урок луоз. Светлана Кибардина, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Спорт удысысь иворъёсын йылпумъялом. Арнянуналэ Чекерил логетын Галина Кулакова нимо калыккуспо марафон ортчоз. Спортсменъёс 20, 30 но 50 иськем куас сюрес вылэ потозы. Со сяна эстафета ортчоз. Мылкыд карисьёс 10 иськемъем дистанциез куинь пол ортчозы. Нош толон Элькун тӧро Александр Бречалов Галина Кулакова нимо спорткомплекс кылдытон сярысь дуннелэн чемпионэныз Максим Вылегжанинэн но Удмуртиысь куасэн бызьылонъя федерацилэн кивалтӥсеныз, олимпи чемпионкаен Тамара Тихоноваен кенешиз. Чакламъёсъя, мукет элькунамы куас спортъя валтӥсь инты луыны кулэ. Александр Бречалов спортъя федерациосты коньдэт сётӥсь спонсоръёс вылэ выжтыны ӵектэ. Чапак сыӵе амалъя ужа ини Максим Вылегжанинлэн куасэн бызьылонъя клубез. Туннэ «Ижевская винтовка» ӵошатсконъёс улсын спринт амалъя гонкаын воргоронъёс вожвылъяськизы. Ыбылӥськонлы кык пол вис карыса 10 иськемез 102 спортсменъёс ортчизы. Соос пӧлысь тямысэз улосчиосмы. Удмуртиысь биатлонистъёс туннэ вормисьёс пӧлы ӧз шеде. Ваньзэс азьпалтӥз Ульяновск улосысь Юрий Шопин. Кыкетӥяз ыбылӥськонын солы 6 секунд келяса азвесь медален кылиз Санкт-Петербургысь Дмитрий Малышко. Туннэ юн команда стартэ потӥз, пусйиз со. Соин ик вожвылъяськон кужмо мынӥз. Таин ваньмыз. Выльысь пумиськом вордӥськонэ. Ӟеч луэ.